वो दिन भी जरूर आएगा, जो दिन अल्फा का साथ भी सरकार का बातचीत जरूर शुरू होगा। Thank you, everyone. Please be seated. और Minister of Revenue Assam श्री जोगेन मोहन जी भी आए हुए हैं और उनके साथ हैं Minister for Power, Cooperation, Mines and Minerals श्रीमती नंदिता गोरलोसा जी। जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। Jini Assam ni Chief Minister jang phaiphayaba lugurao bo dong, Minister Shri Pijush Hazarika, Shri Jayanta Malla Baruah, Minister Tourism, Minister for Power, Cooperation, Mines and Minerals, Madam Nandita Gorlosa. जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हमारे आज के चीफ गेस्ट, हमारे आसाम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा जी।